Asu ba be le, phu ani hu no unga. Het ak siga dok mau ke su phu ani hu, ang hi no kak phu hu le. Polu poi ni te le. Sepa tana yinga. Dok, nani dok khai he. Hobi go nani se bai uti use. Asu nung dong le. Ak thum no kaya ke. Wow, congratulations. Asu nung ak thum no gung ya nung se. Ngui se phe halem mau kaya ke. Yeah. Asu na kit su nung, pha halem ho su igon hok tu kit em ta, tam pho to teng ta. Am ne boy. Phe halem ho sen i ta phu na bak ki pha yo. Asu mu, ani yo ye sun yo, e o no gung go poi, lo lo le bek. Ơi, na ma ki bơ. Ka khai ki ka ma ki ne. Tu ngoi ak sưn, hina, ta Dai Legacy show, ni Dai khua wek ki he, khang he phua, ni bưi e be wai a, bơi, nau ka pi khang he lok ke, ni tu soi, na pia, ni bưi e be wai a, ni lup hina, ni mu e be wai a, ni tok khit wai a, hina, ak sưn song a, hina, ak sưn na pe lư, na nang thui lo phua, am sưn ma ni ye kai nau ni ti lư, ak sưn ka pen hu be ning. Na bơ ni, a hin a, Dai Legacy page che khua. Ai bo yo, thơ kha nau, thơ khai nau, thu min e nau. Sa tun dong lo na, na pom so lo khon na, na bo phia khon na pi. Ye nau ak dam ak da we ki tia pan hen, na bơ ni. Ak sük sia nang sia ak khon a kei nu ka dik song a, kei su ku seng kang tui kia ka le. Nang ming se kang ya lok ke. Di cha nik sing no, nang ming se am sima ka nang ya deng ke. A yung ta, ing ti a kang ang, lưng no kang, lưng lo no kang, bơi. Am ba la ka ta, ka sa ti nga. A nang yok lo deng ka, am sima. Na among hin, na hok po nang king he khoi ke. A zin zo zin, a pi zo. Tu ngoi ning thui wai phua ka ning khu ni. Ak sük a zun am ni ti ha mung nang hoi ang nama ko, hok po nang tui lok ki hok po na dik song a bơi. Na sak a, among lam zoi, na pi zoi. Hi nang buk teng kia ni pui he. Nai khang a wan he phua. A pi zoi. Kia po am nik sing hap kia a dok wek khai. Yom them khai lo mo sima. Na bơ ni. Kei hin M'kui Imnu a kang tui kini, M'kui Imnu na mang tui lơ. A zani mula dan chene, a tung e dan e khua, le dan, a tung dan sapa. M'kui Imnu a koi lơ. A suna tung dan ang pơ ngak sok nga, ka pa ze si yunga. Zơ lo pang yung si yung khom dek se, chong phon lo se, a zơ chong uk sia zet se. A sa ka ni piang u lơ si yung zơ le dan. Ka koi wai ki, a suang pung lo lơ. Ka pui he ka mi da su, ka im khuk kong long ka nu po he ya ka no he. A sa ve hut u se M'kui Imnu ang a tan yu koi lo be lơ. Chok tan ku meng ang tu piang lo be u se. Ka niu, M'kui Imnu a ka yung lat be ke a zua, a le dan pi a zua kak pek ki, a le dan a koi nok pi a M'kui Imnu ni, a zun ka na, a tha ka di Mindat a, ku dan koi lu, a seng kum se dan koi wai di nga. Phun phiu i tiu se, shok le, a zua, applying po wai ni, tiu le pinya i mu yung a ya, the lo se, a zuna, e ma di sa te shok la zu se kain phun phiu i tek ka tu, ani tia. Chong yu koi, a zun ni, pinya i lam dang a se zun nok ta zun ni. Tu ngoi a thu ani pen ma ya, nama lama among, a ka sa, ni dai la ka dang lung lok nok nga. Hok mo se ya, nama da, nama thin, ak sük ya, a mu le ta ne khup phip phip ta hok mo hi ya ta, ng lung lok hin pom so la le hin ta hok mo hi ya, a hi na, na koi tan a sung ani ti lo wai. Myanmar nai ngan a set da, ASEAN SEA Games level hua, na set khai lok a, ani ning yoi che lok wai a. A set hua na phak khai a, na gak lo su. A che kha na, bơi, ho nung hok mo so hi ya. Nang iti wai, na suk ei lok kia. A zun M'kui Imnu, a zun ani he dang a M'kui Imnu, ka ka sa tiu le. Chong pong zung zun a la na, M'kui Imnu zun chong uk sia ji, sia ji U Pe Lin ani ti ve lo khoi ke. 1980 ka zut ei u le. A le dan chong pong sung zen a kum te se Mindat a zet u le. Ng lung lok kwai ke. Bolung ni volleyball ni pie khung pien ni a zen ang khung lung lok kwai de ke. A sun a mai a mu le dan chong pong sung ani ti zen bi. A zen chong he se hu ke M'kui Imnu uk su. A zen a pi pe a bek ke na ke su. Bong la kum de se a za bang lung lok nok sun. Yo he hok pui le yo pum sa pui ke. Am su ma a sun a ka le sun ng'lung lok pi a ma ta thi thong a khua. A nang tuing dong lo se wa ni wu. E ok pim hi in de lung lung lok su he hok nok ka ke ang kha ne sun. Mindat a zet u le. A su wa ledan jong pang sung ani wa zet ki he no. Taing su a i phui lo le. Am su mang nung bang aning nung bang nok lua. A mong za su sum gam u se. Am su ma a mat sum pi a su wa ng'lung lok le su so yam dang ho yu le ta. M'luk um hi ang lung zi mang lung wai. A su a se ho wai ti hia. M'luk um hia su ne khu se. Ani yo bu no ge khu m'luk um hia sen se po lok ke. A su a khu pi ng'lung lok e hu phum gung a ka le ta. I ng'lung ma a do kom ti la a i na ke chum pi. A za bang lung lok no ani po lo na ke deng chin am yo ta ne ni. Lol la i ne yang kho ni a za bang a. Ani po lo na khe se zo a i su nung pi ng'lung lok la za ba kha ne. Ani thon thon su thon ve lo lok. A su khu zu a. M'lum lok nok lo ka vu. Guim nua ve ha mang thong gu ya 82, 83, 84, 85 a zen a. Ak su nung a aledan jong pang sung sum gu ye zen nu wa zet u le. A za ba a ing bi bang nung thak thak u se. Ani lo be su nung zo ya kham gang su ya ing zet u le. Ya ing lo be. A zun zun am su ma ani a zun nu bi. Su ba hi ba ka ni bang lung lo se. Zun su ba thon lo se. Su ba nung in lo nung sa ti su. Am su ma ngai pha kiang ngai le. Ani a thon ba mat pi thon ngha ta. I tung me ak zun pha lo se thon kom tia. A su ba su ngai nau ke khu su tha be lok kia ka ke. A hon se ani nim gu im nu lang su tai ne su nang bi to ma cham nyu ma cham ba la ka ta boi. A gak kia ka le ni tai neng ve kia nam so hen sen bi a kho kan nung pung lo le. Song thei lok kia ka le su hing oi ki boi. Ke ni ta yai le nam ka ti nok deng nga. American a thiam gu im nu ku sedan ong le. Ka li ni pa ku ku ni a wa nang ka koi ki. Gu im nu lau ka chong koi lau ka pyo kia ni ya ing bi am hu nung ti ta am ka yai yen nok deng. Pyo ki ta boi nang sia ni ngai be kang. Mut a phua su thim tui ho ki su. Zun su tik ta tik ki sa 82, 83, 84, 85 tik ki sen. Ke su ko seng wa kang tui kia ka le. Lung lung a mut a ngai ta i idea pe am be. Tai me, tu nang ni ka ya, ka ni mo na ni zet kia, nang a mo zet kia, su ya. Music ti wai, ani lo pui boi. Ng'lung lo keng aning nung ni i ni. Ti a zena ka sit lang sun ma, sa men dat khuang khu wa se se nang bim gui hem gui a ko he. Gui he elo, a sin pung san sia. Yok um lo yok sik khap ke vek ke ta boi. A hin ta ka ngai ta, a sun a king ta. A kong sung a ti a, ni ma ta yuk tho phi phi ni, nim khut ei nong, ni om thum the nong wai sung lung nok nok sun nang wa ka to khai si wa ka boi. Do ve. Sun a ka na mat mo, pa na na up ei nong ka kho na. I ak su nung ta nang a le boi. Pha lo le mu le ta nang phit phit ia, ia ta nang khung lung lok keng le yoi sin pa nyang bo wan de. Tu dia myo ne a sin nang khuang lung lok wa yang kho hin ta na ya. Ak su nang kho na yam ta lang ei lo wa mong hin pi. Prom them kha ei lo sima. A zen muledan jong pang sung zen. Si yang a ka ni yang ve ke. M'gui im nua ve ham sing pi a za bang lung lok le. Pi khung pi ni po lung za zen yom doi u le. Ng'lung lok muledan jong pang sung zen. A sun muledan jong pang sung a ma ya ya ti ba ya. Ka sum za le sun. I ni tiang. Kung long a ka hung te ani ti. A sun ka na kho sa zo ya ka thang hung ani ti. A sun zu a zen ya da hai yam soi zen ma ka ni kon ik ke. Hi ba tung be kon e, khop kon e zen za mien khong ve, hai cham ani ti. Bo ani ti zu. A zen za aledan jong pang sung a, ang boi zo he ma ta, a phui he bai se sun no. Mindat a ba set u le pe, a zen zen no. Tuk thok khung nau ka nga ke ne no. Ka ni ya lok ke ni. Ti u le zen ta lo lo be u le, ani e no. Yam them thang lo se, muledan jong pang sung se pe, a zen ang kho se, ani po lo u. A sun tik ta ka ya ti lo a, kho sa zo yang thang hung ya. Kung long a hung te sun. A su ba kon nei u le, muledan so ba kani koi hap ke, tung dan ba kani koi hap ke. Ia kun hit lok wai a. 82 mo, a zena, am sum bek do weng, 82, 83 wan chin, a za bang wan ni khu wai. A zun he zun, kani dang dang ei lok ke. Ka sum ba din deng. A zun zun, tuk thok khung kani, ka zut ei nok, ba pi khung pi dang, mi da de yang kho dong, de yang kho ni dong ei sak, yo yung ei pui le yo, lung chen yo hut ei pui le tan lung dam pia am mek kia ka se. Yam soi se yo sun ei sak u le. A piang hu nak ke piang ba ya, open ani po u, sia he. Yam them thak ke pi kho sa ba, i ti wai yam ba le ka ta min je ke ka ki, ani a sin nung. A zun nung zut ei lo le, ho aledan pho lung ta. Chana ang wai zo he pu sa ba. Mindat a wa koi lu. Sai lung ho wai. Myo zun bi ko mu the hu khoi ham, a zun zun. Mindat myo a zet u le, piang wai u le. Ng'lung lok nok zun nung su ani ya lu, ani mong zo ai sum kam zung se hu lo lo. A zun nung, kei ne nga dan kum kani pha u khu, aledan jong pang zung se. Am me di. Up ei, zam sum up ei zun nung. Azun nung khu zo aledan jong bang zung se, am me lo ti le. 85 be am me, 86, 87 a za wa zo, am me lo ti le ta. Aledan jong da, koi no ga ta shok, azun zun nga, lung lung a am me lo ti le ta. Ve se, i tu ma aledan jong bang sum piang boi te la ni o khu lo gom mo ti le. Up e te azun zun. Am yo khu lo ti u se. Azun zun Mindat myo ta shok khu ani pe kin no ba, a su pa bung zan a, ba myo ne a se ne khu ba. Myo ne khu zo am ani yo khu ti wa, ka ngoi khu bai. Zun zu up e lai lai zu ke se sun lot ke yo khu go u se zu. Aledan jong bang sung zu a zena mgui im nuang a um zo so hat se a. Piang boi ti zun. Ani yo po pe lai lai u azun a ka le pi. Myo a se vai, ak se he ma. Nut e vai, zam e vai, dong e vai, yong e vai. Ani e lok a Mindat a pi, phoi e ti vai, hang vai zoi no. Ani yo van hep khoi zu, yo van hu lu ma ta, te buing dan poi pi. A yon hep pai, a yo peng bing ho pai, ani e mang nut e va ti zu. Ngai u za zu na, aledan koi azun zu na, i pi am message azun zung koi, i pi ko pom sa, thot ja. Mbai nai ti ta, lung lung le le, sik ta cha ta. I sa ti ka keng, asaba piang boi, ani yo pu pe ua ka keng wa. Ni lut lang hu ko ke. Ni ka mon lam. A pi lam hi, peng e lam ya kia ka se. Am po ti o sa zen ng hoi ke. Azun a ka lu, 8 dan zen a so ya, sit su Mindat a ka ni phi wa ke. Mindat a phi wai u le, azun zu, i ba nim khoim kha wa ta ap sing neng a zem gui im nu zen, jong ka ni koi ke zen nga, Mindat a ya phi sa u le, tik pa neng ok ki ni, wi zang ok ki ni te u le, ya um khoi lo u se, a zu, ke zun, tu mat khup khum zu, tik pa neng ka om yo ki, cha ti koi lo kia, halik khuk ka ni lo ke zu, ku nu ka ni ok ke. Khat zun nu, wi zang ok ki ti u le ze. A zen a, u neng huk sui bai, him ting neng a pa zen nu. Zun ak sa yot sa lo pui le, seng ku ma ta Mindat a na ni koi khai. Mindat a na koi lu a ga gung, Chin amyotha ne pu lo khai. Lutlatye ne pu lo khai. Azun nang lung lo be khai. Kena thui sei zo wai ti se. Sum lai lai. Okay, azun zun nga, ngai lo be zun nga hupi. 8 dan na koi be sia chong pong sung su boi. Am na ya am tang e kit. Tai me, azun ko le zun bi, ni ma ta, am kui im nu le wang ko hin tang. Lung lo wang ko ta, nani pom sen le le ta. Nani bom so ua sia ta ma he nu ta. Ana bom so ke ang ko ta ve. Azun nang na sim dom ve so ta i ta ve khai. Nga ta ne khu 8 dan hin. A sen ta a tin li tin piang boi so hat ni. Azu nang bi, sen a tu ka tia, Chin amyotha ne ni, lutlatye ne ang ko zing ta. Piang boi zun, azu sia he nu. Yo bo so be te le u lo. Ani yo khu lo dong ka wai, ani yo khu lo dong ka wai te u le. Asaba sa prepare ani a yo bi pik ke. A nang bong se yu u le. Lua ani tia ka keng set so hat te. So training bi be bai pe am lhu kha, nani lut chwa kha ti u se. Azun zu up elo, up elo, 8 dan bing bi, i pe ke yo khu lo ti u se. Azun ang bek ki sit, aledan hin. Men da ze ko dan ba koi ku mung a. Azun ang akhak bi bi song e. Anik sunga unu bam yok sing. Aledan jong bong sung pe am bo ti ke ka le ta. Mgui he pe am ani ba mhe nok zun. Kho gu phum ho lo in he ke ka le ta. Alhon na ka he na. Azaba ani wang neng bang waning ling lok u ze. Msum gi ulam suma. Ana ti lo bek ke da bek ke. Sun na ka le pi tu, azaba am bo lo ti u se zen, i khu piang boi za se, pi te le ke min da ze pi. Thana sainya boi, azun kana chong bong sung boi ti u le zen, a tha ka nit, a tha ka tit, azaba ti u le, azun kana tin li tin ti u se. Boi se po za te le u se, azun nung zung a, ke ani yo khu lo u. Mat pi kang ling gu khai, hinang ke pi kang bui khai. Ti le hin, valu lang hu wai zu. A hot thoi lu ma wai ap sing, u bik sik kap am be. A su ba be le ta. Ya, hina mai tang lung hu tang ge ei le pyam ya ti khai. Phanat ze yong zi ke, a buk phanat zen. Mat the su kho hang swa tum ba sa ba ze. Wa ze hu nga. Dong ei nok pai ti u se. Kang ming ka ba tut ke. Ming dun lo wa ti le lo, speaker zena mang pang u se. Ka lo ik sa su ne, kang te pui ma, ba sak le. Lung chi su oi le, kang ming ka ba tut ke. Nang na dok ho khai ba, nang ho ga ya, ti u se. Ka dok khai ka ti. A ze ak kha ne ti bai, se dan ne. Ko dan se dan he, a thet dan a se nung a, a zu bo, mi da de a pyai pwe bek ki ti u se. Na dok khai ba ti u se. A zu bo ka dok khai de, dok khai khang hi nung u se. Unu bam a yok sing a ka le, hunu a ani na dok. Oh, wow. Yo doi ei zo a ka le hin i ti bai ya, khang a, khang a sung a pi keng dang hu nai nai a ka. A zu bo a sa, ye ka sung bing lung hu zu nam luk ko zu na. Um e kia ka le ta, ang lung ya khe su am yang bing ya khai, ti le. Tong nau, a ze hit ani yu u, ani lok u nga. Ak zi ka dok ke nga phu. Mha lo sai sai kia phu. Hnua dok ki, ha ka ni lok ke nga, mha lo sai sai kia phu. A zu na phu zu po lu boi tet khai, koi khai. A zu ak zi kia dok ke hen de, ham phet e ke, ya e ke ang ak kha ne gu nga moi. Ko dan se dan zu ning te i wa wa gok ki, a zun se dan ana goi meng meng ke zo ak kha na moi lok. A zun ek sung zu dong le, ang hi nau ka dok ki a phoi zu nung a. Ak thum nau keng ka wa phak ke. A zu wa we le, phu ani hu nau u nga. Hit a ak zi ka dok mau ke zu phu ani hu, ang hi nau ka phu hu le. Po lu boi ni te le. Se pa ta na yi nga. Na ni dok khai he. Ho bi go na ni se bai u ti u se. A zu nung dong le, ak thum nau ka ya ke. Wow, congratulations. A zu nung ak thum nau keng ya nung se. Ngui se phe ha lem mau ka ya ke. Yeah. A chu na khit chu nung, pha le, pha ha lem haw chu i gon hok tu khit tem ta, tam pho to teng ta. Am ne boi. Phe ha lem haw zen i ta phu na bak ki pa yo. A za mu ani yo yo e zun yo e o no kong go boi. Lo lo le bek. Wo lung gun za pi a sa ba. I ti bai ya. Ang tu zen nga saing he, ei o kwai, ani yo yo tu ke se be le. Am su ma khang e zen no pim hlim tui u le. Ani pum sa ok zen. A zun a ko dan kum zun nga. Mi da de a zung dong le. A zun kana, ni e le ta, tung be kon di ani ti a, hai cham boi. A mien khung ya, a lea khung. Ka sai be di khai, ti le, ka man nu kang ming ka ba tun. Ak sau he, ak kha ne, ak sung zua. Nang ho ya ke ga ga ke ma te le sia to ma, na tu ka na pi, chong sia pi ka na pa ta ka ning hu be de ke. Ai, mho ke zu ke, ai nung a, piang le ke ya khai yang mo, ya khai yang mo. Mho leng ba le pi, piang le, ya gem na ba, am ni ki mo ti nang se. Hoi, na piang hung, na piang hi ke, ai, zu nung pi, ning teng na, na yo e zau ke, nang ho e zau ke ti se. Piang bai a zun, Teng khot a veng ta ka piai khai ti le, a lea khung su nung pi, a zun kan a mien khung su nung pi ke. A mien khung he nung ta su am ya nung, am hak khung nau gang wa ya khu wai nung. A lea khung yong e nok se nung ta. Tu dia ya le, a zun kum su nung, ko dan kum su nung. A za ba man nu, iya, thu hü ma, lung hü am luk ko zu nung, iya, control ge bi kho a ka le ta. I phanat pi ge nang si ki de se, ka ko hai ba, i phanat si bai am luk ka hai na, ka biang so hat kai ti le. I ge bai sai kia, ma dang yuk tho, ya, skill so hat ma. Wa sut e, le a zu wa zu ak sik tang tang a zun zung min ta ta. Wa. Zun, a zun ngai zun nga Mindat zun pathama u sunga na tho phok lo nau si ga lo bai ta phe ta. Zun a ching zun a pi, khang zun nu hoi ani veng pi hoi a khu na lok ki ti di pi yok thok kha deng kia ka le ta. Hoi a khu ti a pi nik thok kha wu bai dai ko phit phit. Gu ya go ba nya pi nik thok. A zun the kha lok ta ti a su tu ma deng na ya. Hi na nga a le ang yong na keng tu ti a su na ya lo. Ka le zun a pi ta bai ko ta na, na ma ta jong du jong ta, he a tai a wang zun ta nik sik khap lok ki he bung ta na ka to we. A zuk ba ba. Nang ho ka ya ti le, a za ang wai zo he pi, i ti ba ni. A zan ak sun zun ba di gong si khe ta ka hap khai ka ba ma. Ai, i a khet pe ya pe am ka sim lo pe. A za ang wai zo he, yung bong sung nu khu se lo le. Ya buk ek ke. Ya buk e le ho kai ya, nang ho kai ya ti o le. Phanat pi gong zi le dong hua ka le zun ne. Ani a mu lo u zun ne, ani a thö lo u. A khang e ek sung a pi, i ti ba ya. A khang ek sung a yo to e za le. Wing bo lok ki, hai ba, ngling lok lok ki ti zun. Ulu wa ni bu. Azun a ka le za yak thek kha, sa game gu im nua ka ni ti le. Yam them kha ngo, a kha ne zun a lhon a, gu im nua ko he ba piang lo khoi ke a. Quality ni ti ba, skill ni ba, talent he su yak sik ke ka le zu. O ti u le. Azun a, zun nga phem gu lem ha ngui se, ka ya ka sum phem gu lem ha, tung sa nga. Thum ke piam ha, azun ngui ka ya. Azun ak sik tang tang a, ak se a, ma ta ping na ma ge ni kia, Mindat ta koi le a zu jong koi sua. Ngling lok nau keng azun hin individual event ang ka yam dang e azun zo vek ke. Azun zo ak sik tang tang a ya koi. Ani su ani ning cha ma, ge ani nga am ya se a su ani ning cha bung cha ma, ge ani nga nang lung lok ke ning, sia bi am lung ngai do giang ko vet lu hin, muk song ko nak khek tuk e na wa ya ba nya hia. Na person ne, let hom bung za nang ko a, ia ta u pukalika. Boi, nim thơ pha na le, ani nang lung lok ki yum tham le, ani ning bet me hom bung za nga na dong e ya. O, azun hin piang boi chim bai committee ani ti vek ki, a zen he se. Ve u le, pathama, tutia, tatia ya lok ke se nu ma. A sa bo sa yo pet bai ti u le. Sa ik song ani tok pung kung u. A sa bo ani en program sa vek ki. Su ani ning yo cha sun ma ni bai. Sin a bien sun pathama su, tudia su, dadia su. Wa, da ge. Thong ku ya si sen au pai ngam ku im nu khu. Ya, myo le wa wa tho phok wai su. Am loi khai ne. A nang ni he sun bi, i lau ka na ni tu na dia hok bo na tho phok lo he am su ma le sa. Phak ki. So lo hin nga ta pung. Ta pung so hin nga ka nim hu khai. Hin nga na ma ta Facebook ka mu. Na mu be o hin ta pung se. Dang lo. Ya, hin ta pung ka mu ta. A ya, sam nai hung a lo na ta. A ka sam hung piam ni kia Mindat lo ka na ka kia ka ding gai. Ke nu ka khidung ka ni na me chi lo ki Mindat ti bai ta yuk song u ya ni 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 nai. O, kei ni anu ka nik sing ke a chun a nan da lang ang ko pa nyang. Eng om chun nga ta yuk song ke. Am su ma a yuk khat ke ni ni nei nang. A chun ha boi bo lok ke sa iya. Hin gap ke wa te le. A ka nim hu be wa ya kai. Oi se ba hin nga na oi he sin. I hok mo na yam dang dia ta ka nik thuk lok khai. So lo, hin brik tan na bi am hu wa ya hin. Am su ma nang dong bai bai ke. Yuk pi am lai vek ke. Ka di kin a di e ko. Kei ne ngai nau keng ta, a bia ta zan ching ta nam hi deng ki mơ ka ta ka vơ. Mindat dik khư tu na ti lo khư tu nau ta sit a ni se wa hin ta. Tu ni o pen lo hin ta. Na di kha mung bơi. Na di kha mung a. Ya ti ta level. Mindat myo level a ti a ni se. A hin na the mơ Mindat myo level nga. Mindat myo tu ni nga. Ku dan, se dan phit phit. Na ko yang. A thu thu cha cha. A ka sam pat tet se. A na om yin nok ti wai. Na yam tang e yang khu. A tu ya chung son na om them kha wai ve yo. Pi ne level am ni se ha mung bơi. Hin am myo ne level i ta na om them kha wai so ta ve. A zan Mindat zơ ta kum at wa, ku dan, 91, 92, pinya tet nit, ani, a zan kum mung wa, chong goi a ka lu, 91, 92, ku dan, a zan ko kum at wa, Mindat zơ ve ka lu, mo ya di, a zan a tin lai po long piang boi, a tha ka tet chan hit wa ve kia ka lu, a tha ka nit a chong da he, a tha ka tet chong da he, po lung kan u le. Azun so hat ni, azun nga tu ve a ka sum sum in, kung long a ka swing ling, swing ling bơi. Azun u nung ling ni, um nang ling ni, ani na u ak sui se, swing ling zun, a tha ka nit che chong goi ki. Ke zo a tha ka tet che, ko dan ka goi ka ni da se dan, a tha ka nit che goi ki. A tha ka tet chan hi, po lung kan lo nung se. A zen no, swing ling zen no. Yo im khu lo pa pa le, po lung don le, yo im khu lo pa pa le. A tha ka tet chen po lung nung lai lai ke, a tha ka nit chan ni nung lai lai, myo ko u. Azun a ku mung a zen zen no. Ko yo tun se. A tha ka tet che, ka ni suk ke, ka sum pa tin. A zen kung long ka ma ma ya ya, a zin ani ka sup ki, am mu nau, am mu be ti ani pi. A zin ku mung po lung zun, phanat ko ka ni kat ki. Ani nu pi phanat pi am da. Ke nu pi phanat pi am da nang, polung ka ni kat ki. Acun nang pi khogan nu ani ok sing lo u. Aca chong sia he, chong tu chong ta he. Mindat cen cun polung ang khu ani ka kan cun ang tu ze lo u le buk ei lo ke ze nuk ke ka le aca wa, kuk sung ling da ani ksing wa am sima ksing wa. Oh ya, na bo ni hopi a, am sima do we. Okay, tu le zo break ta, hin nga ngoi ya ke na ang ne na pe am sima ni, na ni ksing hu. Te ta khu nyo ne khu nau ta sena ni se a. Nai Hung hok ba yang lung long nau ka a se su nau ka. Mong lam se le ning ngoi khe ka ki. Phom yo ye a. Phom yo ye na yu se hi nang i da. Pathama u chung a. Nang thing tham pha tet la. A ka sa lam ta na se a mong lam so hi. Hok ba, hok ba ne. Nang thei bai pi a we mo ya. Phom yo ye di hin i yak. So dun na ning thei ke mong lung long mo. Hok ba bung ta na ti a pi ke ni he. Khit a nong, thong a lok ke hem pi yom thei sima a pi so. 92, 93, khu zut ei le, 95, 96 ပညာသင်နှစ်. Kup phu aca chong yu kai, aca ani am thim thang u zen chu. A van kum ze ki. Pa chi pa bu za ba. Phet sung pe nya, acun yam thei ke. Aca wa yang im lo song sa thei khai he. Acen ang khu pe ani am thei u, mat cun ung ng'lüng lawk pa he no ka ka le, acen a yupha thai cun ung, aca cu akdäm akkha ne anang lük ke ka le, aksük tang tang yupha cun ung, i pi am ya lok pha i hü. I ba bom sau ke te le, acen a pathama ni ti vai cu wa ka ko. Acun cu ya bu, ng'lüng hük ki ng'lük khai a, open ani o po pe u. Ka le ta aca yupha cun ung opportunity akda, akdäm akda. Poi lo lhot. Acun ung khu a, seng kum a, အမျိုးသား အားကစားပွဲတော်, ဒုတိယအကြိမ် အမျိုးသား အားကစားပွဲတော် ngoi. Am sum be veng ပထမ. ဒုတိယ wa ni khu a, ဒုတိယ အကြိမ်. Acen. Thin, hoi am myo ya, a pi ni pui he da ni ksing wa ya. I am myo ya, i a khu ni lau ya. 1993, 93, 94 အမျိုးသား အားကစားပွဲတော် pu, ku se ရန်ကုန် a. Oh, wa, Yangon a boi. Wa. Acen a ဝန်ကြီးဌာနပေါင်းစုံ a ti cu မြန်မာနိုင်ငံလုံး aca ng'lüng lawk nauk cun ka, a ye ak lüng sai sai a ka ke ang hi nauk cun, ပြည်နယ်တိုင်း ani ti, ပြည်နယ်တိုင်း level ani ti, acun kan ak tum nauk cun, တက္ကသိုလ်ပေါင်းစုံ ani ti. Acun cung a khon na ye ya lo cun. တက္ကသိုလ်ပေါင်းစုံ cung a. Ani a huk thang wa ya. Di i di wa ya. Lo u lu လာပြီးတော့ လူရွေး လာခံပါတယ် la ta. Canu ani yu kin u. Yu pa sa acun cun nga. Mat acawa ching cayam ani a pem su ani a lu lang sa ka ka le aca ဖွံ့ဖြိုး တက္ကသိုလ် cu. Acun akcin cung a training po vai acu khu cu a record la u la ta. Acun cu Sagaing taing nga. Ani a piang sa u, Sagaing taing ze ya wa piang sa, Monywa ya wa piang sa se acu a khu a, champion am thot ke cu, champion thot ke cu Sagaing taing ko za zet khai he. Acu nang khala wa kia ni ti u cu ပထမ ဒုတိယ တတိယ ya kia kia cu တက္ကသိုလ် ကိုယ်စားပြု, ဖွံ့ဖြိုး တက္ကသိုလ် mana ကိုယ်စားပြုမလား, စစ်ကိုင်း တက္ကသိုလ် ကိုယ်စားပြုမလား te le, မုံရွာ တက္ကသိုလ်လား te u le. Ani a hu ei sak u cun ma da chong hu ei la, acun cu အမျိုးသား အားကစားပွဲတော် ze တိုင်းနဲ့ ပြည်နယ်, ဝန်ကြီးဌာန, တက္ကသိုလ်များ acen acawa. Ani po na u cu aksük tang tang a Yangon cu yum hu u. Acun a kum cun nang. Acun cun nang wa, asu a ta polung ka ni set ka ke. Polung khang ka ni nung ko lai u se. ပြေးခုန်ပစ် mama na nim dot khai a ti la u se. Sai kung kung vai ti la. Acen a ဖွံ့ဖြိုး ကျောင်း a ka kung a. Aca ba facility avan ve ke. Ng'lüng lawk nau khe a kri a he ang tu lo lo ve kia ka se. Ani om them thang wo ka se. Khosa pang dong yo nau ka ka la ta. Aca ဒုတိယအကြိမ် အမျိုးသား အားကစားပွဲတော် acu a se nau cu pi. တတိယ, တုတ်ထောက်ခုန် cing တတိယ yu ya le. Chat kiang da i pi am ya nang acu na ku mang. Nga hok mo, tek tana ti na kung sik ka wan sa, iya, polung cu vai uk cu. Am nya ma se ka vai sung ung pi ta khu lung sung ei vai. I ti vai ni. ဒါပေမဲ့ tek tana yoi lo pung sa na iya, iya တုတ်ထောက်ခုန် vai. Acen ta hok mo ta ngoi tu ei li ta. Personal a se nga mat kung yung kan le mat nu ya. Vai, dia na na yoi ei lo the ya vai sen. Am sima kep kia vai lok. Hok mo ngoi ya le ta he ba. Na mi khang nik ak sen a jan ning bek ki ta bek ki ma gua ning. Na mat nu nang ngai tu lo ba hok mo ya. A se polung ang ak se ka Monywa ka ni ba ng'lük ke. Ng'lüng lo ka kong cung set တစ်ယောက် နည်းပြ ma ma ni, a yan ma ma ni he cua. 18 ယောက်, 22 ယောက်, 25 ယောက်လောက် cun na. Kulum le kong at le. Thon a ka kong wa. Sia na ya m'thei m'kha, coach na ya bi lo sak na ka chu. Avan nuk pha e po eng wa sa dang a. Ng'lüng lawk püi he ak khang he cu ya nung pong vai ka ka chu. Ak vang ng'ling lawk te se chu, ana bot pat lawk kiang khu he chu ana ve lo le. Polung ge ya pe hek ke ya mum sit ke ve le. Azun chu thon na le ni dong hu se pe. Hina teamwork hin nga ya vai chu kha mai mai kia ka hmu lo le ta, hin hin ta individual event ni track and field khong lat vai am ni kio te le ta azun nang sia no polung khang nai dok ke hin ta pye khung pye dang ng'ling lo ka yu ka ve ka kang zet te ya ke ti se. Ai nang ka zet kha kang le ka am ka yang pi ka ma ta nya ta ka yang pi ai nang zut e le. Tai ne pyi ne ta tho phauk wai. Ai na tu experience be ku kha ya. Ka yui kha de la zo mung ya khu a, si kan kan lo be u khu tun ne le. Pye khung pye lam ta kang lat ke. Azun zung a, alya khung ne, a za a khung bai, amyin khung, tuk thok khung tia. Thu mung a ng'ling lawk le ya a kia khon ani pyu u tai ne pyi ne pi. A zu wa be le ta, pye khung pyit line ta, azun nang 1994 khu hia, ka hui ei, ka hui thong ei lo zu ka. Wa. Slo azana ku müng ba, i a tük ta na ti, tati a su na yu ya nau se, a se nüng, i ang lüng nau küng ya. Azana na hui ei lo ka na bai. Na mat kung set lo na yung piang ba tati a su na ya lo, Yangon a mü. ရန်ကုန်က 1994 ဒုတိယအကြိမ် အမျိုးသားအားကစားပွဲတော်။ Wa. Wa. Azun bo za azun zu tetkado mya a set deng boi. Nya le beng azun nang. Tük ta na ti zu tetkado mya sin zu tatiya ba, dutiya ba. Tatiya le be ka ka. Tatiya le ba. Ine dang sang hi nau kia, wun gyi htana ti zu. Ni a su. Okay, azun ku nok ta set zu, bo na man bi agasa na yo ye lo, na ma ta person ne, tia hin ta u te ong si no, ang lung a agasa lai, tuk ma thok le khung ni alya ni. Ke ni ta alya ya, am ni khung chen ne kam hu lo. I ne, ke jong ka koi lo ve ke che ya. A che tuk thok khung chen am hu khoi ne. Ke ni dang am me ti, ke ni ya khit khang ta. Chun de, alya yong ya sin, yong ya am ni chen ta kang lung ho deng ki, i dang ke ta agasa ta tung ya, i bi am ya khoi na. A po ta ka po deng ki, so do tu na ti lo no ka nga. Azun khu hok mo, tadin yok su, na mat pi SEA Games level ang kho pi boi. Ya pa ya, azun a to ta bin sin hu asa pi, nai oi lo deng ki ya, hin a ti a bing yok a ka. Azun a jong, a mong lam so hin, ni bui hi ap sing ki do ham ki. Hom them khai lo suma. Asin phun phyo ye kyaung a 95, 96 chok ang pi ve ya. A sa ba Sagaing taing ko sa, Sagaing taing, a vang ng'ling lawk la zu khu. Ya yu se, yu se zun hu. Azun zu bo, a zu khu zu. Chong sia, phun phyo ye khu set ke, zun chong sia bo khayan. A sa ra ni ma da lo nau ka khu dang a ya tho hu be u se. Ka ning pong lo le, Mindat a pho lo be. A su bang, tük ta na tia, tuk thok khung zen tu, Tapung Zaw ka nik pu lawk ke. A zen nam, zen nga, Tapung Zaw, a zen ze tuk thok khung ze. A zen tai ne pyi ne, Mindat a ka pho be ka na, tai ne pyi ne zet le. Hina tuk thok khung hina nga pi ni se, i a i mi da de ya, letsin ka nang pi ni se, tai ne pyi ne hi champion ka thon ba ba khai. Wun gyi htana hi nang zet te, champion na, wan na ka ka bi ling lik ka dia. Phun phyo ya pi ani a, m'thein thang u am sü mang büng ya kia ka le ta. M'thei vai sung thei lo poi püng ka le ta. Mindat a pha pe khou khou a ko za pyu le ta. Se vai ti le hin. Kak thaw nak kei Chin pyi ne, so pi tuk thok khung sa am be. Azun chu, Sagaing taing ko za pyu le a sa ba, tuk thok chu ng'ling lawk lo a ka se ta, tuk thok khung zen. Ng'lüng law a ka se a sa su a, tai ne pyi ne, yaw ayu hmu lo khoi kek. Khou khou a ka he, a zen Hakha, a ka aphoi he no. A zen a lo be ta tu a kum Chin pyi ne ko za pyu le. Yung le khai ti le, pyaing pwe pi am me, pai nim so hatem ani na khu u. Na khu se, 97 nunga, Hakha ka ba set ki. Kyaung tha agasa pwe dong a, khang yut kha ya, 1999 Brunei naing ngan a, ani po vai wa SEA Games, Ashe taung Asha agasa pyaing pwe pua. Yut kha ya ze, ani ya, ani a tui lo u, a za Yangon a ka he. Ya tui lo se a zu zu, Hakha ze chong da boi do bi 98 se nung ve huk kia ka se. Ndon nu le ta. A cun cu ani a hu, ya hu thawk kha ye Yangon a khu lawk ke. A cun he lo se, Hakha cu, nglung lawk nawk vai pi am ve. Tuk thok khung pi am ve. Yu kang nawk be vai pi am ve. A zun am dek yong e nok gung, a le a khung yong e nok gung dek ani zu a khon ze. A zun zu thok le ta, ani a khon sak sum u. Nang nang lung khoi ki ma. Kang lung khoi ki, nang lung khoi ka gung ye le be lo ka na phak kia tia. A zu ba zu ya hu, sa zu nang yu kang nok be zu, a za zu Yangon ni man le ni zu ba vek ki. Pho nu i, moi ya, moi lo kang ba yu kang nok be. A zu nang kho pe ko vek kia, dek zen zo u se a zu na khon a, ak dua, dui le yu kak pe bai a ta, khon a kha yu kak pe bai zu. A zu ba lu yui boi zu bo lo se. Chong da boi do 98 deng ve huk kia ka le, Chin pyi ne ko za piu a, nang luk khai mo ti u se. Nglung vai ne ka ti, a zun Yangon zu a, ko se khon kum mat ti bai, a ze ze a training camp kani wat ke. Kho kho ani a yui lo u zun. Ani a huk thong lo u zun. Pie khung pie dek tam ni. A ka za ni a, a zek se he pi lo se Yangon ze kani wat ke. Kani nglung lo u la so. A za panama Myanmar le yui zin lu yui boi te u le. A za zu pi. Ko se khon a za Aung San kun ze kem ani a tun ung a. Te u se piang boi zu pi a zu pi wang lung lung lo. Aung San kun zu khak khuk ya khak khuk bang kani bek ke. Kala da asa Myanmar le yui zin he ti bai zum pe atang alang awa training kani bik ke kala. Experience ak dam ak da ni khe bi ya lo. Azune zun wa nam thei ke zun ma ma ba. Hakha ani mata pi ne tain ko sa piu u le. Chong da boi to ani ti ko. Chong da so am ve. Azu ba, Myanmar le yui zin na thon be ke wan ji thana a se deng ga he zu. Lo u la ani ma ta tai ne pi ne ko sa piu la Hakha chong ta poi do se. Lok ke, azu ka ning zom e ke, azu nung ta Yangon a ka tu na ko na ni to u a. A se, a myint khung nau, tuk thok khung nau ka, mo yan we se yo lo u lo. Azu se yo tha lo sa zo, Hakha chong ta poi do se. Tuk thok khung. Azu yom thei ke ma ma zu yo nhep ti bai ka ke. Wa. Azun zu Hakha chong da boi do zu pathama u sung ak zik dang dang a champion a thon lo. Azu, oh, nda te ya le seng ka nung bi. Aze Chin pyi ne a tin nu. Pathama kani yak ke. Mi da te ya dong da mba he da ko ya. Nung e vai ka ke. A cun ka le pi Aung San ko na nglung lawk lo. Training bi lo cun nung ta phyi phyi ti vai. Haba bong haba ti a. Technique paing sai ya. Acu na ka cu mhu lo ka le ta. Yo hnep hin nung hin a lam ngam yo hnep e hin a lam da te yo hnep e vai ti a. Mhu no ke ngdang lo pi pi ke ka se. O hin ta. Tu man ma deng ta champion thon vai ti a. Zaba ngai tu deng, ngai u deng so, a zu, zu phalok ke ti vai ka ke Hakha se. Azu ne ke zu champion a thot ke zun ya se pui u le. 99 Brunei nai ngan na ni bi bai a, she daung Asha pui zu, pie khung pie deng. Le yui zin, panama le yui zin, ani a yui u, ya yui u le ta zu ne ke zu a, ya hu be te u le Aung San kun se. 98 nok pang, ani a ta be te u. Azu na ka le zu Myanmar le yui zin ti da, azu na tuk thok khung zu nung da, pie khung pie dang dang, ming nok lo zu ka bu. Wa, wa. Congratulations, am suma, am suma zun da, ya, mun sa se nung am, pung na na po lo hin iya. Am loi ki, am loi ki ni, bo ya, mun na bi kong yok deng a hin hin. Na nang lung pung san hin am suma ni pui ni, ni dai khong me ke buk teng ke na am suma ni ye kai khai. Na hin tu ta pung na na po lo hin, hin tu ni hua ta pung hin. Ti ba na khung se hin hoi na nglung yang. Hakha sui ba. Hakha ni. Hakha nang lung. Cha nak thum pak thum hin nang dui u le. Na ning dui ke cha nang a. Nang hi hon lam na ko, hi lam na ko. Hon ya, u he ya. Uk thuk ang la dang buk ki zin mani khuai ki. O, uk thuk ang la dang buk ki boi. Ang la dang buk ki ti sum. O, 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 ya. Chu nak khu, a lu sam, a lu sam hi ya yu ve lok ki zin boi. A ping soi zom hai ki hin mani bu nang. A zin, a phum pha lok kia ka la am, a duang dang di ki ne. A thama a ching chong da a ka sa poi do ti ne ta ni yuk teng teng boi. Sa bang dang lok ki. Wa, am sima ye wa ka ke. So do, asu na ka nga tu ta, ti oi tu ne ti a Myanmar le yoi sin hin nung, pong wan ki a, na pong wan nok ki tu hin a, tuk thok am khung khung hin a le wo hin ba nai. Hin nung ba. A sen sa. Asu ne khu hok ma we sa Brunei nai nga nang kho hia ta. Am na set ho ta chi ni so hin ta tuk toi so. Asu na khit kha thong ku ya ku sa ku na ti lok. Boi hok bong kho hia ta, oi sa ti. Yom the lo sima. A sa Aung San Gun ze kem ma yo tao le. Nok pa deng ta se lo wai, yo tui lo khai ပြေးခုန်ပစ်အဖွဲ့ cun. Ta wui a pit ma he sa na mok ke, sen mok ke, kei ni a khung ta ma he sen. Hnua kani set khai he kak ke cun. Acunak cun cun nga, ani a huk thong lo cun, kani set khai a ba na kaning pong sei pok ke cun a. Ani khang zo tu ma se hu sak u le. Myanmar ni, Myanmar a han ne ti khong. Acun mai lang. Acun cun pi kem kani won na u so. Ani taok lai lai u, lung ha lai lai kani sung u so. Ani cun a zen kei Yangon a လူရွေးပွဲ po u sa pi champion a thon be ti ka le ta. Ani a de cu, a ze kwan e ze 6 letma kaning lak nak ke. Acun cu, a mat ang mo, a dang mo ke, a dam a ta dam sak ke 5 pe 8 letma lok ke ka le. Mat cu 5 pe 5 letma wa lok ka le. Ani za ani tui hu u, a zen မြန်မာနိုင်ငံ ပြေးခုန်ပစ်အဖွဲ့ချုပ်က အထွေထွေအတွင်းရေးမှူးချုပ် ဦးခင်အောင်၊ အတွင်းရေးမှူးချုပ် ဦးတန်းထိုက်အောင်။ Acun ka na ဥက္ကဋ္ဌ ဦးခင်, ang ming kam hnin be, ani oi nu, kei cu, ming ani na daok pung. Sa i ti vai a အုပ်ချုပ်ရေး အာဏာပိုင်အဖွဲ့ he nu cun. Sen a zong bang so zem bi, tui vai ai ti u. A chu ba da ning hi tui vai ka khai ani ti lo u zung a. အဖွဲ့ချုပ် nu si mien a thuk pung cu tuma dang tui vai kak. Asu ba cu ani thon be cu kok sing se lo vai mo, mung mang a pe am se khoi kia, Myanmar le yoi sin a thon nu kha cu, a za cu a se lo vai cu ma up e ga cun. I a chong pia chet nu pi, recent nu pia ni cun ko na pem so lo u le ta. Nang cun ko na zet khai ga, khai ga lok ki ni ti lo swat u se. Acun cun nga, tu dia ya kia khang zo cu zet ki. A zin cu zet le ta, a za Brunei နိုင်ငံ na အရှေ့တောင်အာရှ a za ပြိုင်ပွဲ, အမျိုးသား တုတ်ထောက်ခုန်ပြိုင်ပွဲ nga. Tatiya ya lo be kia cun a kum zung ko ze lo lhot ta ka lo. Kho kho dang zung bok lo be cu ka. Wow. Ta ke da ni cun na nga keng wa be, boi a yi a chin a ya, ta boi. A ze tuk thok khung nak cun, a ze ne hi ba ni, ya dai soi nu ze ne, ya dai ya mai lok ke. Acun cu fiber e tung u, ma da li ching mang kak kia, a zen cun yang kung ze ok ke, a zen a fiber a ne ti. Hei baw ni sun bang lo khon a ka, ning tun ni kon he ka ka nga. Ni man ei thei ka kang zung, a zen zen gun lo le, hei baw khon dang yo tup ke. Acun cun, a yo do bak ba zu a, ngkhoi zu khon a yong lo, a za ba po ka lo, a ya ni yo to e zo lo pi, a ya mai dam sa u se pi, asu ba ya, a thok a ku ya pek kia, i ti vai ya, kariya ve lok kia ka le ta. Acun cu ve lok kia ka le ta, um nok lok ka kia ta. Acun a ka le ta cun, acun cu ani hin nu 14 pe 6 letma ngdok ki. 14 pe 6 letma ngdok ki, kei cu 15 pe ka kot ki. Tuk thok khung cun. Acunak cun cun nung, ba khua champion e pi ve keng vai lo sa u lo ti vai. Ani kho kum hin thum gip dang be lo hnu se, ke ngling lok kho ti ke. Kei ni ak tha ka bi lo thei ke, to ke, kho za ba kon kho ke, ve kok ke cun, ke ngling lok lo kho ti u lo ta. Acunak cun cun nung, ma ta lhe ti vai cu pha lok ki ko. 15 pe cun, ani nu pi sa tatiya vai ya nok cun pi. 14 pe 6 letma cun nung ba, အရှေ့တောင်အာရှ cun pi. Ak thum nok su ba ya kia, asu ba ni, ani a zan ching cun pi. A sa tet lo ba lhok ki ti a pa am me. I zan ching nak ki no ta dutiya, pathama te ya ki ti a pi, ang gang am gang thong kha ti kia ka lam. Wa. Aya kang pi, a ma ta tuna ti a, a hlo na, ana khung khoi le pi. A ma ta san ching pho pho me ko le pi champion hong he. Nang ni a khit khaya cu nang cun nambat ti. Vai ta nai ngan lung cu nang. Ta a cen sun. Ta nai ngan lung cu nang a. Nang sai nga pe cu, na khung ki cu, nang gung a kak, am sü ma gung yu vai a kak ke. Sai am na se hlo, na se hlo ta i, i am ka, i ti vai ni. အားကစား ta ma phua ta thüi sei vai ta kak khai sü kaw, ngai a ka nga, am sü ma, ye ka, ning ye ka, püi a kak ki so lo. A sü na ka cu nang, ai baw, ng'lüng lo na i, ei lo nau ka i, ei hin nüng. Ta kha, ta kha, sik tat ca ni ti, vai ni ni. A sik bo song khua, na cun ang khua song khua, ta ve bo, ta kha, ta li hok bo, ta a cu na ching, hok bo, ta na phat tan, ki ti yom them khai sü ma. A cen, ဖွံ့ဖြိုးရေး, စစ်ကိုင်းတိုင်း a, veng ta စစ်ကိုင်း ကိုယ်စားပြု lü. Chong koi ha mung a, yung lung ta. Yangon nang se ya tham kam set so hat ta. Am sü ma yuk ki. A cun ka na supporting ani a pet pi am sü ma do ga ki. Ei o ka khun cut ei lü muk pho ga. A sung a vai. A cawang ca, ani a support ce, am sü ma စစ်ကိုင်းတိုင်း cu. Kum ngi thum me yu ce ka lü, do baw baw ki. A ca ko se chau, chong bong lo lü, kai lo be, kho kho khu se cun. Am sü ma khak ki. Ka lü ta, a khak na pi pi cun. Hakha khü a, Mandalay a kani cet ke, Mandalay khü a Yangon a ce. A cun a kum üng kani piang hu u a, a kho kum cun nga. Mandalay a Yangon a ke ce, ချင်းပြည်နယ် အသင်း cu, kani cet ke. Yangon a ni u pha hu kwa ke no da wa nok sik khai. အောင်ဆန်းကွင်း ya, ရထား ဘူတာကြီး cen ng'et ke. Kani nok ca ke. A cen nüng, ချင်းပြည်နယ် အသင်း cu, lam a ရထား cen nüng, a toi hiba ang su nok ce, bu din se, a cun ca, ng'lat to lü, hiba, po lo be u lü yo se püi u se, kani a ca, အားကစားဝန်ကြီး, a cung a, u a la, ani nu, mik khon a pa na ching cung, a ca ဘူတာကြီး ce, kani u pha ke, a cu khü yeng yaw, a cu cu cut ei lo vai ti nga, တုတ်ထောက်ခုန် hin a, 10 နာရီ le seng ngang cut ei vai. ရထား ce ဘူတာကြီး ce kani u pha u cun, 10 နာရီ khoi pek. ချင်းပြည်နယ်မှာ Mana Hung ta dem bo ပါတယ် u se. Wa. U ma khua lung phu mai phap. A cu a, kam pek khe ni, na ya lo pe u ba ti lü, ဘူတာရုံ gung ce a. Ng'swing so ei lü, ka vat ok ki, အောင်ဆန်းကွင်း cap ca. Kan hu het ki. Kei cu kan hu sei sei lü. Ta rim bo ba nok song a ching ti u se. M'ko ta ki ta. A cen ce, ani ong wong wa ka lü ta. Nambat long nok pai vek ki, nambat la pung lü register pi nok vek ki, a cu khü cu. တန်းစီ nok a, i ti vai a, su ya taing ani ti um, ani mat hen. A cu a ta rin ba po lü, a cu a wang dui vai ka. A cu a ka phak ke cun, i ana ti na ti nga su ya taing cun. မင်းတို့ ချင်းပြည်နယ်က အခုထက်ထိ တောင်ယာ ခုတ်နေတုန်းပဲလား။ နောက်ကျလိုက်တာ, ti se. ဘဝမှာ မှတ်မှတ်ရရ။ Ka thüi sei baw baw ki. A cunüng pi lut lü vang lü, ng'lüng lo vai a ka le cu. A cu dang cu a, i ti vai, a yung hluai. A cu dang cu a, ng'ai tü be lü, hi dang a thüi sei cun, nawng va la. A cun hin, i da, ak khak seih seih ah, ak cun. Hoih in lü ping yah khai sü kaw. O, ng'lüng, hiba cu ah. Lo gan cu ta am yah vai, yah vai lü ping, ng'lüng vai ti lü. ရထား khü kum la lai ok ko. Kang lü kia cu na kum cu na nga. A cunüng, ka yon hep phe khoi cu nu, pa ni nan hep u. O, မင်း ချင်းပြည်နယ်က, khang hin u, ka ning တန်းစီ u cung, halik phu gai lok ke. Halik phu lo nüng se, anu sei se kang တန်းစီ ki, lung phu mai phap, a cun ka na, kei a yok toi sei sei. Ak khak ke cu ak thai e ka nak sik hap ke. A nak sik ke cung hik thum ta vek ke. A cun nüng cun, ha, မင်း ချင်းပြည်နယ်တော့, မင်း ပင်ပန်းနေကွာ, မင်းတော့ ဟို နံပါတ် 14 ယူလိုက်ကွာ, ti u se. Sü ma ka thik ke, am sü ma ka thik. O, ko ka cong ceng be ko ke. O, လက်တွေ့ a te ti pia vai ti lü ta. Kam luk um ya ngoi lü. O, a cun cu. Piang lü. I bi ka ei u ka lü. Tha cu poi lok ki. A thap ca khon ang tuan lü yei. Kon cun ma. Tha hi pai pai en se. Li pu ca. A ce se ye ma hen. အောင်ဆန်းကွင်း na ka hen. Nak sing hum. Nak hum hat ke na tu ca u se. Ap kon lo khai ti lü a cun. A cun a kum üng pe. တတိယ ta ka ya ki. A cun ca u ca. A cun a kum cun nga. Ak sak sang a champion a tu ma ta thon be tü va ya. Ak sun kaw ba. Ak khak pi pi song ei a ka lü. Ang ya am thon nok thei co. A cun a kum co. Am sü ma pu ta sa. Ka la. O ya, cunüng. Tui koi si ki ma se wa ya, cu na pi nang a yi a chin pi ve pung ki pru nai nai nga na, am an ning yoi luak. Sun hin ta na thüi sei ya hok, ba ta na ngoi tui ya hok, ba ta na mon na mon. Na sik pai sa ya na ting ting be ki ya. O, a cin, ak si ka ani ya, မြန်မာပြည် champion na thon pung ka la. Ya yi khai se lo va dia up e. A cun cung a se lo hu nüng ani a hoin lo ka lü ta. Am sü ma puk set tha set cun. Ca, kho lek ke yu pha ek ki ta. A sü na ka lü pi. တိုင်းနဲ့ ပြည်နယ်ပွဲ, လူရွေးပွဲ, pe be tü ki ni ani ti u cun nga. Ak thüp ak thai a, ng'pong cei be tü la, se be tü vai ti cun nga. Mindat ak khu zua, mata, sayi gam am ni ki zu se zun le ba sin am bi kan, pyine na yau khu bo bo ngo se zun la, do khai ka ki ka se. Asu ani yau khu lo vai u zum de i zu, asu ba zua, yu pha hu zun, tabat kyaung kho, se zun yu pha lom hu vai zon su ma ngai u ko zu. Kho khua kana ni a se pui zung a kum te se a to me nu zi ma. Ni a ve pui a ka se. Ko se lu be tu 2000, 2001, 2002. A ze nung Mandalay a ve ki ti u se. Mindat a khu gung Hakha bi ko ze tha le. Pyine khu a, ani lo se, ana lo se, ti u se. A zua nama kyaung sia ka pu no ko khu a zu na ko training bi ko bi ha lang bong ze so hat te Mandalay a them yama bi. Mandalay ze a zu bi yu piang. A zu zu yu bong bi, ta dia ta ya, a zu ba se, i ya, mata, training am bi lua, ka le ta, a zun so hat zu, a zu ba zu bi, ya be tu. 2003 khu hnit tang ta, Sagaing taing, Sagaing se a, kyaung ka yu koi be tu vai yang na khu lo se. Ya yu lo se, a zu kyaung yu koi be ku mung ta. E tu ta, Sagaing yu pha be ka le. Naingan cha se vai sa ba. Si kin bi tu a kum bek khai ka le. Naingan cha se vai sa ba. Sai be tu vai ti am tu tho i na ang hi no kin ta. Nu din be tu vai ti le a su pi. 2003 khu hnit ze nung. Sagaing su lu yui poi su se tu. Yo yui lo u se a su Yangon su a. Tu wa na kon se. 2003 khu hnit ze nung. A zu nung ta kho kum hnin thum ki pi be e lu nung. Ka le a zu nung zu nga. Champion a thon be tu. A zu nung ka le pi, a zu nung ta si ki ma se lo vai a. Mi ngung ta ani a tok lo pong go u. Jong goi lo ka le, sa min boi phi vai nok sung sa mi boi ani ti a ka le ta. Phi vai zu hoi in la, a zu ze zu nung. Kho kum ma jong goi lo zun. Hoi in lua moi la hoi le ta, poi bi ge ya lo vai a ka le ta. Kang lat e bek ke, a zu ku mung bam, a zun zun, tha thong tong hin, ak poi nau ka, ba khuang lung nau ka ka. Am su ma hoi a. Mon no gok sing lo ana pyat tan lo za, do be kin, a zu na om them kha na bo ni tu ta. I ti vai ni hin na ta dai le ka show, dai a wan na ke ni, dai khuk sing gi, a wan na ke no, a ngoi ya kia ka le ta. Tu am hok khau he boi. Tu khit pi piat ki ko, i bot a, a ka sang khom pat tet sen, a suk e wa yang ko ta, a vek kha yang. Ya suk ko e hua ka kung. Tu, ni he kho dang se, dai kho dang a. Ni kho kho a wan ke ni pan ha le, dai khong ka mhu nau ka a lon a ke, ka mhu nau ke nga. Talent se vek ke, skill vek ke. Agazam bat te se bini se. Ak se ka tu zun te, a wan an online ni sik khap lok ke ka le. Ning lung pha ei nok, khang am ning zung te ei nok vai. Ni pum ya am ning zung te ei lo pi. Skill paing saing yam ta. Ning zung te ei nok vai. Akdam akda. Akhon alan opportunity he vek ke ka ke ka se. Tu mama SEA Games Thailand ani po ung pi. Kai im nua gam nai gui ani ti pi khong pi deng SEA Games a. Myanmar letyuezin a thot ki ti u se. Am sima ka ye ka kita. U gak thu ba ya ap sing la sun zum pi. Ga gang thung kha hap ke gak ke. A zin a mai ya. A yi a chin ti ba ya. Talent ni, skill ni, vek ke za. Ni mata dai khom dek se, ak tho he ang hok khang he, akdam akda vek ke. Hai ba khom dek nu am do ka le, ni vang lung nok vai, am ni mhu e se ba. Ni vang lung vai sing ni an hep vai akdam akda vek ke. Khang zun, a sa dang a khua, duk kheng dang, a zun kana, tui li dang kan se. A sa dang se pi, pi khung pi dang a, tumat ka sum lo be ve ve. Hakha, bolone kat khai se taing lin yo se pui se. Bolone kat khai zet ke. Lu ka ka, lin nai kui. Mei om ek ki bolone kan lo po lo mei om ek ki. Hoi lan dan pit khai am me ve, hin lan dan sei sut khai am me ve. Nang, nang kui, lua lua. Nang kui nu sun lua ti u se. Me ya om na ka khu tho lo lo va sun de. Ken bi neng tu tia ya. Za ba. Ko lei kyin ha lei kyin mhu training ko bi hau le. Asa ba talent vek ki, skill vek ki. Hai khang a zo he. Sima vek khai he tia. Ka yum om na vek ki ka se. Naingan do lo be lo pi ni se. Hua ni pha ung pi, a hi America nak se naingan a pha lo ung pi. Ta kek sang a bi vai ani m'tun de, ani ngai tu nok, a ve ka kung ta. A khut nok sa ba bi lo. Ai bo ta ni ka pi ling lik khai he tia. Mat he zun, Myanmar letyuezin nang, ming na ko lo pi. Naingan cha se te i am yam tang pi. A su sa pak pha i le ya khai he tu un. Mhok tho he bek khai he tia. Ka yum bom nak bek ki tu zun ta. Mat the ta pi, dam sak ke, song piang he. Am sima, yom hu lua ka se. Khom hnu pat pa dang ta, ni dai khang he hin. Myanmar letyuezin tiang ming na le. Asia taung Asia, Asia a. Hei ba, su ta sik sik, kot lo khai he hi a. Am sima ka up ek ki. A zun su. Thu ko kia ve ang pi. A ku ni teng technique paing pi ni se, sik khap hum hat ke ak dam ak do bek ke ka se, ang hok tho he, ani chun jin ne a yari ne tia. A su nama, khom ne bat pa dang ta, thon bok lok khai he, a se na go ben swat u lu, thon ak khai he tia. Yong ngai, yong up e, yong up e. Ta ya so nu, နိုင်ငံ ya cha dang da ba, ဆုတံဆိပ် kot u le. Joshua wan mo ang nam zo ho. Wa mu. Ani a za wa thon u nam ho. Ni yo doi e zo ko le pi. Ya ni ka le pi. Phaya na yo pe ta talent se bek ke a sun su. Khang am ho nim dang ne. Ni လူမျိုး ni pa khuya phua. Kung yu ten de si do du a. Ni ka khai he pi ling ling a. Ngai nok pe ve tia. Thon a u be tia, thon a u pe. Na be ni. Hi na nga tik ta ta ni o ya. Hi na nga tu pung ka ning pia lo, chen nang su ze ta lung, he lung, tung lung, li lung, nga lung, hok su ta sik sa chen ne o bung, ne o ik oi ki hin. A hin he sin. I a su hon ne o yak su nang go ya. A sen ta ne thong tung nga, တိုင်းနယ်ပြည်နယ် yu se nga. A su hi dang a, vong dang a, song dang a ka ya, khet dang a ka, sen a ang gung so hoi bek ka sen ta. Kom yu i tek ka to nu, a sa, တိုင်းနယ်ပြည်နယ် a, မြန်မာပြည် champion, yu thon kia ka se, kung ani a piu na u a, ta si ko ai ni a sen ta. Hek kha na ya kia ka sen hek kha su ka boi. Hek khu. A su pa. A sun su ka ko kung thu song boi ti pung sa na ba a sen jam yuk u su. Ani a um lom na ka ni a pet u ani khu ai. Ang lung se se a, yu gu za mai le vek ki sen ani a ka gung, tok thok khung a zem မြန်မာပြည် champion ani a pe na u. Ang hi ma zet ta, mi da te a le seng kan, se ka in dai nu, ပထမ ka ni ya na u, tu ma zen a ba, a ba sa dang a ka mat ang a ba kat sei sei ki za. A zen zen ta, i ka ing a, a le a khung ta ti a ka yu ya, ka ya nau ni a zen ta. Wa. Am si ma ye kai pha. Ke nung ta pung tu ma thi nung a, ka nin hu hu be su. A zen nung su na wa pek ki pung za na, ai zen da. Sorry. Ai ho lam da, i a su nung hon na po a su. A zen he thong tung, a zen si kai dang ko za pu a pei no ka yung lung a. He zen he zen, i ka he ni, Myanmar le yu zen haung he. O, a zen he nu su ani a pet no u ni. Su ka do nok ni. Ke nang nang ne o pet mo ti a kang a. O, su na do boi. O, wa, ye kai pha ve. Wa. Zen se yo koi sak la ni o do sa ka sa. A zen ne, zen ne ke ve ke mo i lok. Su pek do ki su ke, khun wa do lo deng ke kwa tam nyo so. Ya. Tu ngoi. Hina nanga, siam nai honga, apo ang a ka sanga. Tukta na bi lo nang na yoi che lo nang kong am su ma ta po ka cha, bai. Ta kha ta li ni ni dai khang phi phi a u zen bi khang se i ya. I wek ki dia kang. Zen bi bi hu, zen bi bi hu, zen bi bi hu, zen bi bi hu. Bo lung bi kan hu sim, chin lung bi khat hu sim. Organ bi tum hu sim, guitar bi tum hu sim, taram bi wa tum pa sim, lung a bing lung sim. Nok sim a, wa ta nam nya be tiu de ta kha ta kha i ti wai ni. Hon ang bi am ni mong boi. So, a tu ma wek kiak su keng tik ta na ti ya, bo lung an ya ka a sin am ti hek ti ya. Yoi ei lo le, i ya, am ta u buk le ka am se wai an ing bi, a sun hai bo yoi ei lo le, bo lung bi nang yu te ki, a sun bi ming a ke ta lo le, a sun ke, a le ya bi, na ya, ming a ke ta lo le, tu hin a tuk thok khung boi. A hin hi, i ya, a sun kung be bang, Myanmar နိုင်ငံ champion na ka ka kha ji le, na yoi che lo ze, am su ma, Phan kia hin a sik ta ti hlu ki. Ta dai legacy show bek kia wan dai hu mi sa pom mi sa hin hin hlu ki. A yung nim ya le am ya. Tu man ma deng a ta sai me ma ta. Tu ni sam nai hung na tia ba. Hin a be be champion ya wai. Dia sik ta tin hlu ki hin na am si ma hlu ve. Zuna ka a to chu ka nia ka champion. Myanmar နိုင်ငံ ကိုယ်စားလှယ် ani a, နိုင်ငံ level ma champion na ya na sung hi ve boi. Tuni khu i ta na ya ha ma ti a to chuk sa pen sma. Asen na အလျားခုန် ni သုံးဆင့်ခုန် ni ani tia he cun akhung bat te seta ရွှေတံဆိပ် te ka yak khoi. Asen na တတိယ ya ni ဒုတိယ ya ni ang kho he cun dauk ke akse မီတာ 100 လက်ဆင့်ကမ်း asen ang kho cun ရွှေတံဆိပ် cu ya, asen cun be teamwork cu ka ba လေးယောက် လက်ဆင့်ကမ်းပွဲ. Asen ang kho cun pe ya, cun te Ming cu asen na တုတ်ထောက်ခုန် cu hat sen မြန်မာပြည် champion နှစ်ခါ thun lok nok cu asen ခုနှစ် ani ka he thong tung ya, nok tu mat, ခုနှစ် ya 98 ကျောင်းသားပွဲတော် ဆိုတာ အထက် ကျောင်းသားပွဲတော် hei pe ka set teu pa te, မြစ်ကြီးနား pe ka set ki, awe pe ka set ki, ase ning ta pung kang yek နောက်ပိုင်း ahi tu Kansas City awe ki, su asen kaning thu ki, ဒေါက်တာ ချင်းပြည်နယ် yok buk te kia ဆေးဆရာဝန်မ asen la na ni la kaning yek pui ce, asen wang da ka sen, asen pi မြန်မာပြည် champion လှံတံပစ် champion Naing Hung Kui, Aung Ming cu Kansas City awe ki, kun si pa cun te မင်းတပ် ta dam lok ke အနောက် ရပ်ကွက် ke. O va, a hlung ta ni pi ni set tui se mung ta bai, hai ba sa a ba va, ai am them khang am so bai. Ani se mat the ta senior ana ja ki. Ya ka pe su na kang ta ning thui bi mam su ma ang thui lai lai, nga bo lo hlim no lai lai ke bu ka hi na mui na ba wa cok sing khu kia ya, a be ki na mut nu wa nak sing, khang ak se na mak sing kha ta ya, a ya kang pi ta ka ba lung na mak sing pi ni mut ta di tang ni khu sing ka he nu ta, aning yo wa ya hi nak sun ni bo lo hin ka mut pi ka ye ka ki sun ka se ni ပရိသတ် he bet ta dai legacy show ni mat ta ya sa wan nam sing ki yan hut kha ya legacy ti na ke ce beng ming hoi hut dam tang ke, a cu na pen sa a cu na wan kia ka ki so, i ba a hi na dai legacy show hi buk ki he, a ya phung kha no hi buk ki he, i ba ta no sung a ni ma dai khang he pheu phi phi ta pi yuk thoi yo pe le, nga ya ke pheu no huk set thuk kia. An buk ta ki kan nu dai khua pai kin pai ka na se ak se akho pe pha ke dai nu buk phai pai he, a beng, ahin hi kaning sum kam nok kaning pu pa nok khe khu ha bum sam nu khap pa khap nok khu ha kaning kia, nua lok khai, ning so ning tu ning so ning sun he nu khang pho pho ei khai he. Thon ani lok no ka thut khai tia, ngaih tu no ka mu kani pu lua ka se, kaning thung kha no am ang hlung hlim no a veng pi yo ngaih pe thei u la, ak do lam a atong alang a, ahin hi ning sa ni no ning sun he nu ngui kho se pia ma, thon ani lok ei no vai va thut khai a, ahin hin yok thon na pui u le kei ni a ti lo pat sak no a khon na pi, yo ngaih yo pe thei ko muk ki tia ning yo suk ei he ni, nani ve no phua phua dai khang a lum pam nam nu do ka nau ning yo pe se tia pi ning yo teu sam he pe ni, nani beu so u ni na beu leng leng ni, tum ngoi ahi na ak sun pe le neo ang thui lo pui na ma lam na bi lo khoi kei ni he, am ka nik sing khoi ke he, am sima kung ning yu wai ka ki, am sima ye ka ak su neo phe nang, phua bi nang siam nai hong bi set let leu. Pang sim no do ka nau, aning pet wai bi kei ni no bi, ning su dok ta yu pet hua ပရိသတ် no bi, ning su dok ta yu pet khai, tu nang sen na tia bo ni, hi nang a, am yok sing hu ha mek kia, hi na, na ni buk kia no bi, yo set toi lo le, o, su nang na mang bi, bai su pa do ki wek ki, su pa bi lo khoi ki wek ki, su nang cham bi ya khoi ki wek ki, kei ni no bi ap sing, nang lo le, yo set toi lo le. Suk ba yom the rau, sa ki ni no bi yo sui hu be u le. Hi na ni ma da, legacy yung jan hut khaya. A ni tum so khoi da, khang no ak sing wa ya. O so nau am ni, bai, ngoi yak ki no, o, su nan pu se pi, pui, pu pi. No suk ba, bu khoi ki mat pik thon ak wai dia. Yuk thon ni lok e na wai phua set let le. Ka ni bi khai ka se, ki ni ping yo. A hin bi, khai na, da dai le ki so hin bi yo lek lam pe u le. Yo buk teng pui u le. Jan ki na nik sing a khang a weng bi yo buk, yom them kha la u tia. A ni yom the hu, sun tu ngoi kei ni ak sun da hin nang ka nik bi mo khai ka ki. A hin na, da dai le ki so buk kia. A wan. Pang sim no do ka nau ni yo pe se.